Ri hai ri ki pai pô nuyh. Tâm păng ta pi drun. Ki ong ki samot, ki tăng ti, ki Philip. Ki săk ri hai tâm măng aơ. Ki ma tâm păng ri nau Brah Ndu ngơi ma gân. Tâm păng săk lĕ hăn, ăt ki nau tâm păng. Nau ma gân. Jri pakai đŏng, kơ mâu đŏng geh nau êng, kơ geh ma pă ndrel nau Brah Ndu ngơi đŏng, he geh ma geh nau mbơh sơm. Geh tăn rŏk yơh. Geh ma nau jri đŏng. Lah ueh Brah Ndu nơh, jêng tâm măng aơ he tâm păng ndrel nau Brah Ndu ngơi. Jêng măng aơ jêng he lah jêng măng nar prao. Nau Kôranh Brah, păng khât ta si tâm rkăng, moh nar. Nar bu nkhât păng. Kŭ lah ơm nar puăn, ơm nar măng nar puăn nĕ. Ri pe nar păng dâk rêh, jêng nar pơh, ôi nar pơh păng dâk rêh. Di nơh mâu? Nar pơh Yêsu dâk rêh. Di mâu sĭt kơ lah di thôi. Ơm nar puăn, lah pe nar păng dâk rêh dŭ bah. Nar khât ma nar puăn, nar prăm, nar prao, nar pơh, jêng lah pe nar. Păng khât nar mâu, jêng nar pơh păng dâk rêh. Nây saơ, jêng he tŭn tâm măng aơ he nkah, tơm nkah gĭt nar Kôranh Brah păng rêh ni, bu nkhât păng ta si tâm rkăng. Nây saơ, jêng tâm măng aơ he uănh tâm nau Brah Yêsu khât ta si tâm rkăng. Mâm nau he saơ, nau geh ta nây, nau bu mưch păng ta nây, nau bu soh, bu rak, nau bu ƀư ăp ntil nau mhĭk tâm păng, bu chŭt, bu phŏng, bu ăp ntil nau ƀư. Jêh ri he geh tăng ndrel, he saơ tâm phim ảnh, he saơ tăng, jêng dư aơ jêng he geh ma nkah gĭt nau Kôranh Brah he rêh ni, khât ta si tâm rkăng, he ngên. Lah ngăn bri nar aơ tâm păng, jêng lah nkah gĭt ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Nau păng khât nĕ. Jêng nau rêh ni ma nĕ, jêng nau gay ma chuai he tă bơh nau tih mhĭk yơh he. Nau tih he lah mâu geh mham Kôranh Brah Yêsu Krist, he mâu dơi gŭ tâm rlah đăp mpăn ôh. Yorlah geh du huê bunuyh tra yă, păng dŭt nau khlay, geh Kôranh Brah Yêsu Krist khât ma tĭng dơi tâm rlah nau tih he. Yor nau tih he nĕ, ntơm bơh u che Ađam he khlay. Yor tât ma kon sau, tât he aƀaơ nau tih he. Yorlah mâu geh Kôranh Brah Yêsu Krist khât, he mâu geh nau tâm rklaih. Yor ri he saơ, măng aơ he uănh ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm ndrom samƀŭt Markôs. He pơk ndrel yơh. He păng răk ndrel đŏng. Nau Yuăn ndrom samƀŭt Mark, kô Mark 15. Anh rŏng tăng rŏng 33 tât rŏng 39. Ăn nau saơ bơh mât nar e lah, uănh saơ, uănh mâu saơ dơm mât nar. Tâm ndrom samƀŭt Markôs, kô 15, rŏng 33 tât 39. Aơ uănh ndrel nau bu nkhât Yêsu ta si tâm rkăng. Tâm nau saơ jêh. Saơ he răk uănh ndrel yơh. Gâp dăn răk yơh. Ê bu păng jêng Brah Yêsu khât. Rŏng 33: Tơlah tât ta nklang bôk nar jêh, geh nau ngo klĭng lam neh ntu tât 3 mông mhaơ. Tât 3 mông mhaơ, Brah Yêsu nter ktang: Êli, Êli, lama sabakthani, nâm bu ntĭt: Ơ Brah Ndu gâp, ơ Brah Ndu gâp, mâm ƀư May chalơi gâp? Rŏng 35: Ƀaƀă tâm phung gŭ dăch ta nây tăng nau nây, jêh ri lah: Uănh ri, păng kuăl Êli. Geh du huê bunuyh nchuăt hăn sŏk mli, mbŭk tâm dak srat, kât ta chiông tơm treng, ndơ̆ ăn Brah Yêsu nhêt, jêh ri lah: Kâp ƀât, ăn he rlong nâl uănh, gĭt lah Êli mra văch ntrŭnh păng. Trong pai păng. Jêh ri Brah Yêsu nter huy dŭt dăng, jêh ri tăch n'hâm. Jêh ri bok bu ching tâm trôm Brah Yuđa hêk prah kuh, ntơm bơh klơ chor tât tâm dâng. Di dâng di, yŭk măt di, tâm dâng di tâm. Lah ueh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah Ndu Mbơ̆. Lah nơm in, kô̆ nơm mâm jêng, nkah đŏng nau Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, nau êng ji, khât ta si tâm rkăng, yor nau tih. Măng aơ Kôranh Brah, lor rŏng, dak măt ta nau ngơi Brah Huêng Ueh Brah. Jêh ri ntrŏng lĕ nau kuăl khan, nau chvĭt jêng gŭ hăt rah. Ăp nơm in, hên yăt, gŭ gĭt rvăng tâm bôk ndrel, nau Kôranh Brah kơl nau khât nây. Gâp kơl ta ma bi păng ri Brah may, bok ha um bơ̆. Du sơm, du sơm kô̆ trong tâm ti Kôranh Brah nơm, jêh lĕ tâm amoh Kôranh Yêsu Krist. Amen. Răk ndrel, he uănh tâm ndrom sămƀŭt Kôrintô du rơh, kô̆ 15, trong 3, trong têl, he răk ndrel, ăp nơm he uănh sămƀŭt ti. He sŏk trong 3, ăp nơm he uănh sămƀŭt ti. Sămƀŭt. Kôrintô du rơh, kô̆ 15, trong 3. Lor răk yơh, păng lah ya. Yorlah gâp ăn ma khân may lor lơn ma lĕ rngôch nâm bu gâp nơm sŏk dơn jêh. Pô nây Brah Krist khât jêh yor nau tih he, tĭng nâm nau chih jêh. Sŏk, he răk ndrel pe tât. Nguay, bar. Yorlah gâp ăn ma khân may lor lơn ma lĕ rngôch nâm bu gâp nơm sŏk dơn jêh. Pô nây Brah Krist khât jêh yor nau tih he, tĭng nâm nau chih jêh. Răk tât. Yorlah gâp ăn ma khân may lor lơn nau, lĕ rngôch nau nâm bu gâp nơm sŏk dơn jêh. Pô nây Brah Krist khât jêh yor nau tih he. Tĭng nâm nau chih jêh. Răk tât nâm bơh. Răk tât tay. Ka bơh bin. Di a he bơh sơm ơi. He gĭt sŏk mâu trong ơi. Răk tât. Yorlah gâp ăn ma khân may lor lơn ma lĕ rngôch nâm bu gâp nơm sŏk dơn jêh. Pô nây Brah Krist khât jêh yor nau tih he, tĭng nâm nau chih jêh. Nây saơ trong tơm ơi. Nây saơ lah ueh Brah Ndu jêh he uănh ndrel tâm nau Brah Ndu ma n'hâm he saơ. Nau nây jêh păng, nau păng bu khât, khât păng ta si tâm rkăng. Saơ dŭt nau knap nây. Yor nau knap păng a mâu. He mĭn êng lah. Lah mâu geh Kôranh Brah khât ta si tâm rkăng, mâu he mâu lah jêng. He huă tih lah geh nau tâm rklaih. Nau tâm ôp nây. Nau he vun huă geh nau tih. Nau Brah Ndu tâm rklaih mâu di lah he nơm, he nơm ƀư ueh. He nơm ŏk nhhơr prăk, he nơm ŏk nau hăn ƀŭn. Di lah chương trình Brah Ndu păng ăn ơm jêh. Păng ăn Kon păng khât ta si tâm rkăng, gay ma chuai lĕ ƀon bu nơm chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Nau păng tâm rklaih, bu di mâu chroh ma păng geh nau tâm rklaih đŏng mâu? Mâu geh nau tâm rklaih. Yorlah mbu nơm chroh dơn Kôranh Brah Yêsu Krist, păng mra geh nau tâm rklaih. Mbu nơm mâu chroh păng mâu geh nau tâm rklaih. Yor ri yơh, nau chương trình Kôranh Brah ăn gay ma Kon păng khât ta si tâm rkăng, gay ma lĕ rngôch kon bunuyh lam neh ntu ăn chroh ma Brah Yêsu Krist. Brah Yêsu, Yêsu ntu tât ma Brah Ndu. Geh aƀă bu lah gâp chroh ma Brah Ndu, ƀă mâu geh chroh ma Brah Yêsu Krist. Nau nê geh nau tâm rklaih nâng lah mâu? Tâm păng mâu gĭt năl Brah Ndu. Tâm păng geh Brah Yêsu Krist ma tĭng he tĭng tât ta Brah Ndu. Ƀiălah he gĭt Yêsu a jêng Kon Brah Ndu. Tâm ma he chroh ma Brah Ndu. Bu nơm gĭt gâp, gĭt Mbơ̆ gâp. Păng lah. Lah mâu bunuyh mâu gĭt ôh Brah Yêsu Krist, mâu geh ôh gĭt Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu ăn Kon Păng khât ta si tâm rkăng, Păng chuai lĕ mâu nau tih he. Gay ma he mâu geh tŭp tâm ndrung ŭnh. Ndrung ŭnh a jêng lah mâu geh ăn ma kon bunuyh. Ndrung ŭnh a ăn ma brah mhĭk. Phung rlăng, phung ƀai, phung khât nuih, phung tông păr Kôranh Brah. Nau ri ăn. Phung he chroh ma Kôranh Brah mâu geh ôh. Păng ŭch gay ma he geh nau tâm chuai, geh nau rêh nai ma nơm tâm ƀon ueh kalơ. Yor ri Kôranh Brah, Brah Ndu, Păng geh nau yô̆, nau rŏng Păng dŭt têh. Yor ri Păng ăn Kon Păng geh chương trình, ăn Kon Păng khât ta si tâm rkăng. Yor ri gâp khân ay may nar aơ geh nau tâm rklaih, yor he chroh ma Brah Yêsu Krist, he geh nau tâm rklaih. Bu ma mâu geh chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, gĭt Brah Yêsu Krist mâu geh nau tâm rklaih. Nê he say tâm ndrom sămƀŭt nau Brah Ndu he ngăn. Nau bu mưch Păng, bu soh, bu prăch tâm Păng. Nau bu gĭt ăp ndrel, bu yor. Yor nau tih he. Phung che he klan phung tông păr. Ŏk nau tih. Ŏk nau ple ple, ŏk nau bơ mâu nai. Yor ri he mra dăn Kôranh Brah kăp kơl. Tâm nau ri jêng he mâu geh ba mê dah nau. Ta nê phung kơl ŏk. He jêng tih. Lĕ rngôch kon bunuyh tih ti. Mâu geh du huê hăn tâm ntŭk chrêk rmah Kôranh Brah. Ƀiălah du huê Kôranh Brah Yêsu Krist geh nau kloh ueh sŏng srăng. Yor ri he tâm pôch leng ndrăng he nơm, tâm têk ndring ndrăng he nơm, jêh ri tâm mbơh sơm tâm kơl ăn ndrăng he nơm. Ăn he geh nau yô̆ nau rŏng tă bơh Brah Ndu, tă bơh Brah Yêsu Krist. Yor ri he geh nau tâm rklaih. Tơlah he mâu geh nau tâm rŏng ndrăng he, tâm măng a he say Kôranh he jêng, hađăch he jêng Yêsu. Păng khât jêh ta si tâm rkăng. Ăp nơm, ăp luôt bri, bu nơm chroh ma Păng, i kah gĭt tâm nar aơ jêng nar bu lah, mê lah Easter Day. Gâp he ƀă tâm gĭt Easter. Nau rluk tâm gâp jong nê. Kăl e nau rluk e hŏk, gâp ƀă pôn wa tu Việt Nam, bu lah Easter, jêng mâu gĭt ro. Tâo gâp ri, mâu gĭt ma lah pe Easter, Easter, jêng mâu gĭt. Nar ri nar Kôranh Brah neh nji, Kôranh Brah nar kah gĭt nar Kôranh Brah khât ta si tâm rkăng. Yor ri nau rluk tâm gâp. Ntơm bơh i wa he pôn êng, ntơm i brah i nơm, ntơm si yơh, nơm dê. Kơt nê, nê geh, bu lah pôn brah nơm, bu lah kah gĭt nơm, bu lah nê nji. Ndri bu lah Easter yơh. Kơt nê. Ri, tơm bơh nơm tâm măng a, kah gĭt nơm, he mât ngăn. Lĕ pôn he, pôn tâm măng a. Jêng he kah gĭt Kôranh he jêng khât ta si tâm rkăng. Yor nau tih he, yor he đun hĕ.